Iọkwe ñan aolep armej in Ṃajeḷ. Ṃoktata, kile im kaṃṃoolol Anij Jemādwōj Ilañ kōn oṇaake im kōjparok eo an ioodwōj kajjojo im aelōñ kein ad. Kile ṃanit eo, irooj im lerooj ro ad, aḷap ro im kajoor ro doer. Rūkaki im eklejia ko kajjojo. Ri-jerbal ro ilo kien eo eoḷap im local government ko, business, private sector eo, im aolep doulul ko ilikin kien. Kile im kaṃṃoolol koṃwōj aolep kōn ijoko kuṇaami reḷḷap ilo kōjparok im ḷōñaj aenōṃṃan, ājmour im jeraaṃṃan ñan aolep armej. Kien in ami eṃōj an kōjenolọk rainin Jeptōṃba 2 raan aolep iiō bwe ej an aolep ri-jerbal. Im ekkar im jiṃwe bwe jen kaṃṃoolol kōn rainin eḷap an aorōk. Eḷap unin bwe jen kaṃṃoolol kōn kijejeto in adwōj jipañ doon im jerbal ippān doon, ḷōñaj jokkun mour ñan aolep armej. Eḷaptata kiiō ke eḷap an pen mour ilo an kanooj ḷap im kālōñḷọk oṇāān mour im ilo an kiiō ṃōj an ajeeded nañinmej in COVID-19 ilo aelōñ kein. Ijoke kōn adwōj jerbal im jipañ doon, eñin nañinmej in ejjab kanooj kọkkure armej. Kajjitōk wōt bwe jen jerbal im kōjparok wōt doon im jipañ doon ilo ad tariṇaik nañinmej in im roñjake wōt keañ im kapilōk ko jān ra eo an jikin ājmour eo. Ekwe ij lewōj ilo etan kien in ami jeraaṃṃan im ba, Happy Ri-jerbal Day ñan aolep. Koṃṃool tata.